Salom, çımı hurmətinə millət. Salom bə həmmə kəsi votdəm, çımı yolə tolışi milləti cıvonon, çəy sipirişon, merdon, hovon, kinə toyfon, bə çəmə nənon, jenə toyfon, həmmə kəsi salom votdəm. Şıməni norohət kardə kəs Əli İbadove. Çımı yolə hurmətinə millət. Az jıqo hiss kardəm ki, çəmə milləti sıxan kardeyəsə, cıvonən bıbu, sipirişən bıbu, çəmə milləti dılışon i ki arıştə. Milləti dıl arıştə bə, bə çəy qoroş ki milləti bəştə qoroş tırki tərəfiku, hukuməti tərəfiku, hətto tolışi dılədə ıştən bebe, ə hurmət ki heste, ə qayğı, məhəbbət heste, votəni bə odəmon dılədə, çəmə milləti ımış kam vində. Bə çəy qoroş çəmə milləti dılışon arıştə, çəy dılədə həmən ki çəmə mentalitetiku i ki əsliye. Milləti dıl arıştə bə. Bə çəy qoroş iminci nobədə əqər əmə piyedəmon ki, çəmə milləti dılədə dirçəliş bıbu, çəmə millət ıştə qürur hissi hiss bıkə, çəmə millət ıştəni millət təki hiss bıkə. Çəmə arədə iminci nobədə har qılə qrupədə, kovrədə bıkə ki, əmə ki nıbəmon, əmə bəyə bə həmro-həmro dastək bıbəmon. Psixoloji, mənəvi dastək to lozime bə həmro-həmro. Əvədə milləti dılədə çəy dıl rost bəbe, çəy qürur hissi rost bəbe. Bımi həmmə kəsi ehtiyocış heste. Ki bıbu çəmə milləti dılədə, ki nıbu, həmmə kəsi bımi ehtiyocış heste. Həmmə kəsi. Ə qədə əğılonku peqətənən də ya və həmmə kəsi, yaşlı sipiriş heste, həmmə kəsi bımi ehtiyocış heste. Dıminci nobədə isə votdəm ki, şımə bə həmmə kəsi də puli ya da ki də nuni komək karde ve çətine. Bımi həmmə kəsiku imkon ni. Əmma psixoloji, mənəvi dastək be bə odəmi, bəy komək karde psixoloji forməku, mənəvi formədə bə odəmi dastək be, ımi həmmə kəs bənə karde. Bə çəy qoroş jıqo qılə sıxan heste ki, tı heç vaxt hurməti də puli niyənərsən. Əmma hurməti karde-karde həmməsə ve ğəzənc bənəş kardın dınyoədə. Bə çəy qoroş hurməti oqəte-oqəte bə həmro-həmro həm psixoloji, həm mənəvi formədə əmə bəyə dastək bıbəmon ki, çəmə milləti dılədə çəmə sə bılınd bıbu, çəmə milləti sə bılınd bıbu. Millət ıştə səy rost bıkə, bəştə nu illə ruj, illə çokə dovran bıznə pəydo kardın, əy bıznə təşkil kardın. Bə çəmə milləti iminci nobədə lozime də mehribonə sıxani, də mehribonə ünsiyəti, də, çurə votənəni, qarşılıqlı hurməti. Bəmə lozime ki, əmə həmro-həmro bəsə dəşəmon, həmro-həmro komək bıkəmon, ıştə milli qüruri rost bıkəmon, bə illə şeyi noil bıbəmon ın dınyoədə. Ozərbayconi dılədə, əmma Ozərbayconi dılədə bə illə şeyi noil bıyo, əmə bəyə ıştə arədə mutləq hurməti oqəte-oqəte bə naşe ideyaon bəyə muzokirə bıkəmon. Har qılə fikri muzokirə karde, ımən qılə ədəb-ərkoni illə yolə koye, əy karde lozime. Də ve yolə hurməti şıməku xahiş kardəm. İ kərən votdəm, həmmə kəsi bə hurməti, həmmə kəsi bə ünsiyəti, bə məhəbbəti ehtiyocış heste. Ə qədə qıləku bıqət də ya ve yolə sipirişi. Ə hurməti, ə ünsiyəti, ə məhəbbəti oqəte-oqəte bə həmro komək karde-karde bə naşe lozime. Xahiş kardəm, ımi nəzərədə bıqətənən, bə çəmə milləti ım ve lozime. Əqər imkonon heste ımi karde, ımi həmişə bıkənən bə milləti qoroş. Səğ bən, Xıdo bə şımə komək bıbu. Im iminci nobədə bə çəmə milləti mənəviyoti ve lozime. Səğ bən. Xıdo bə şımə komək bıbu.